Marimari bilong Krais em bai pinis long Septemba 2022, em the message we mipela i wok long givim i go aut. Yumi mas stop long sin na redim yumi yet, bikos taim marimari bilong Krais em i pinis, bai yumi no gat rot bilong yumi bai bildim faith. Dispela tok save em i presentation namba wan long end time, last wan aua Eastern Gate Christ Return Glory message. Yumi wan wan i mas stop long sin, na stretim solman bilong yumi. Taim ol Israel i wokabaut 40 yias wantaim Moses long desert, God i tokim Moses long wokim tabernacle bilong em. Wankain tasol disain bilong Kokopo Main Maket we mi sanap nau, fourth siti bilong Papua Niugini, ol i disainim wankain olsem tabernacle bilong God ol Israel i bin karim raun. Ples we mi sanap em i wankain olsem holi ples we mipela save autim tok long hia na i go aut. From hia, fopela message i bin i go aut long East New Britain. Fes message i bin i go aut long 1875, taim fes gospel i bin kam long Molot Ailan. Second gospel, second tok save bin i go aut, taim mipela long hia i bin karim gospel long Sunya Pararau long Talatua. Em second message i bin i go. Third message i bin i go aut, em taim COVID-19 i bin kam long hia, i bin kam Raluana LLG, we ol man i bin lockdown for 14 days, na Papua Niugini i bihainim same COVID-19 protocol. Na fourth message we em i go aut long hia, em Eastern Gate Christ Return Glory message, we mipela i wok long tokim ol man long stopim sin na stretim solman bilong ol long wetim second coming bilong Jesus Christ. Dispela message em i important. East New Britain em i model province bilong Papua Niugini, yumi mas bihainim dispela ol tok save we mipela i salim i go aut. Ol pipol bilong Rabaul, pipol bilong East New Britain, pipol bilong Southern Region, pipol bilong Niugini Islands, pipol bilong Highlands, pipol bilong Momase Region, ol pipol bilong yumi long Papua Niugini, ol wantok i stap long overseas, yu harim i stap, yu lukim long skrin bilong yu, mipela welkamim yu, na mipela salim greetings bilong mipela i kam long yupela olgeta. Happy 46th Independence Day, Papua Niugini. Nem bilong mi em Jacob More. Mi tokaut man o presenta bilong Eastern Gate last wan aua Christ Return Glory message. Mi kam sanap long hia. Wanpela, mi laik tokaut long yupela olsem marimari bilong Krais em bai pinis long Septemba 2022. Namba tu, mi laik tok save long yupela, yumi mas stop long sin na redim yumi yet, bikos taim marimari bilong Krais em i pinis, bai yumi no gat rot bilong yumi bai bildim faith. Namba tri, ol dispela stori bilong wan aua em i stap insait long wanpela buk we mi raitim. Ol i kolim The Mystery of God Seven Sevens. Yu ken kisim dispela buk. Nau i bai aut, so mi kam tok save long pablik, olsem yu ken ritim dispela buk we mi raitim. Dispela buk em i toktok long wan aua, wan aua em i toktok long wanem taim marimari bilong Krais bai pinis. Planti taim yumi save harim ol pasta, ol minista, ol man i preach na ol i tok olsem, yumi stap long wan aua. Na yumi no save wanem samting em i wan aua. Dispela buk bilong mi, wantaim dispela presentations we mipela wok long wokim araun, em i soim yu na eksplenim yu wanem em i wan aua, wanem taim em dispela wan aua i bin stat, wanem taim bai pinis, na yumi ol manmeri husat i bilip manmeri bilong God, bai yumi redim yumi yet olsem wanem. Dispela em i very important message. Wanem hap yu stap, yu sindaun i stap, em i opportunity taim bilong yu long harim dispela tok save, bikos dispela tok save, ol pasta bilong yu bai i no inap givim yu, ol minista i no inap givim yu, no gat wanpela bai tok save long yu. Dispela tok save em i kam long Eastern Gate long hia, em mas i go aut long hia, East New Britain, na bai go long Papua Niugini, na bai go long overseas tu wantaim. Dispela tok save em i nupela tok save, nupela tokaut. Yu mas kisim dispela tok save. Taim yu kisim dispela toktok, em faith bilong yu, bilip bilong yu, dispela bilip we mitupela gat, mitupela gat bilip long Jisas Krais. Gospel em i bin kam long 1875 long Molot, Duke of York Island. Dispela em i 146 years old nau. Sampela tumbuna bilong mitupela i bilip long Krais, na ol i dai pinis, na mitupela wet i stap yet, mitupela bilip gen. Mitupela wetim second coming bilong Jisas Krais. Bipo long second coming bilong Jisas Krais, faith we mitupela bildim, em mas testim pastaim. Marimari bilong God mas pinis pastaim. And then mitupela kam go insait long faith test. Em i very important long yu, husat i harim nau, em i very gutpela opportunity bilong yu, bikos yu no inap harim, yu no inap kisim dispela toktok long ol narapela man. Dispela buk tasol em bai explainim yu dispela tok save yu harim, em i very important. Yu husat i wasim mipela long Facebook, YouTube, yu screen bilong yu, yu kisim, em i gutpela olsem taim yu kisim dispela message, downloadim, yu understandim dispela message, na yu serim wantaim ol friends bilong yu, so that planti bai kisim dispela message. Bipo long mi autim dispela tok, bai mi wokim liklik beten pastaim. Heavenly Father, mipela tok tenkyu tru long dispela de yu bin givim mipela, praise of beautiful province you have given to us. People are enjoying in here. Papa God, helpim mipela long worshipim yu olgeta taim. Yu bin tok aut long buk tambu bilong yu olsem, nau em i 1 aua, 1 aua em i taim bilong judgment bilong yu. Revelation 14:7, yu bin tok olsem, the hour has arrived, na dispela aua em i kam pinis, na judgment bilong mi on. Fear the Lord, the creative God. Na ol man mas worshipim em. Papa God, dispela aua em i arrive pinis. Mipela, mi Palestain, yu bin soim mi long buk tambu bilong yu, mi laik soim long ol pipel bilong yu. Papa God, larim Holy Spirit bilong yu ken i stap wantaim ol, na ol tu ken understandim olsem mi bin understand. Papa God, tenkyu tru. Mipela i bilip strong long lukim Krais second coming. Papa God, helpim mipela long bilip strong long yu, na mipela bai wetim second coming bilong em. Lord, mipela presentim dispela de na dispela aua na dispela toktok kam insait long han bilong yu na yusim mipela olsem yu laikim. Papa God, mipela askim dispela beten long nem bilong Jisas. Amen. Mi no pasta, mi no evangelist. Dispela mi no profesai. Mi no tokaut long wanpela, mi driman. Mi no tokaut long wanpela visions mi lukim. Dispela em olgeta em i stap insait long buk tambu bilong yu. Hau mi ritim, mi laikim yu tu mas ritim olsem. Mitupela i no spendim planti taim bilong mitupela long ritim Baibel. Mitupela ritim Baibel long wanpela de tasol, long 1 minit o 2 minits, 10 minits tasol. Na mitupela spendim planti taim bilong mitupela long wokim ol narapela wok. That is why mitupela i no inap long understandim Baibel bilong mitupela. Olgeta toktok we mi bin kamap, mi bin autim, we mi bai autim, em i stap insait long buk tambu bilong mitupela. Mi man bilong wokim sin. Na olgeta pasin bilong dispela graun, mi luksave pinis, na taim mi ritim dispela Baibel, mi tok olsem, mi mas senisim dispela pasin, na mi tu laik kamap wanpela pikinini bilong God, bikos mi tu mi laik lukim Jisas Krais. Sapos yu wanpela kain man olsem mi, mi bin spak na mi senisim dispela pasin bilong mi. Mi save pilai pokis, mi senisim dispela pasin bilong mi. Mi save pilai horse race long Kokopo, long tupela horse race i stap, mi senisim dispela pasin bilong mi, bikos mi ritim Baibel, mi lukim olsem taim em i klostu, mi no gat taim moa. That is why save we God i givim mi long en, taim mi lusim wok, mi ritim Baibel na mi understandim dispela Baibel. So nogut bai yumi ting olsem pasta i tok save, pasta i no tok save, dispela toktok em i stap long Baibel. Yu yet mas ritim dispela Baibel. Mi bin ritim Baibel long 2015, 16, 17, 18, 19, 20 na 21. 7 years em mi ritim dispela Baibel, na mi raitim dispela buk. Em i tekim 7 years long raitim, mi laikim yu kisim dispela buk tu, na yu mas save, dispela buk em ol i kolim The Mystery of God Seven Sevens. Namba 7 em bilong God. Yu mas save wanem samting God bai mekim long namba 7. Sapos yumi no save, em bai mitupela ran i stap olsem yet, na mitupela bai surprise. Wanem samting bai kamap long dispela 1 aua, yumi mas save. Wanem samting em i 1 aua, yu mas save. Saying with a loud voice, "Fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment is come, and worship Him that made heaven and earth and the seas and the foundations of the water." It's like Revelation 14:7. And to fear God, because the hour has arrived. Fear God, fear the God who has created the foundations of the water, who has created heavens and the earth. You must fear Him because the hour has arrived. Yu mas save long dispela aua. You have to fear God because His judgment is on now within this 1 hour. That is why you need to fear God. Na yu mas save long dispela aua bikos aua bilong judgment em i kam pinis. Na yu bai save. If Revelation 14:7 i tok olsem, 1 aua em i arrive pinis, yu mas save long dispela aua. Revelation 17:12 em i tok long 10 horns, wantaim beast, em tupela bai wok bung wantaim long 1 aua. Yu mas save long dispela 1 aua. Matthew 17:15 to 18, wanpela pikinini, em i gat sik guria, dispela sik guria sa kisim em i go long paia. Olsem na, no gat disaipel bilong em inap long kliarim em. Jisas tasol i gat rait, em blut bilong Jisas Krais yet. Yu gat sin i stap, em dispela kain sik, sik yu stap. 1 aua em taim bilong yu long repent na kam long Krais. Matthew 15:20 to 20, narapela meri pikinini tu, em bin i gat dispela kain sik. Wanpela meri Kenan, wanpela meri Gentiles, em dispela pikinini tu bin i gat dispela kain sik guria, em Jisas i bin hilim long 1 aua. Sapos yu lukim Matthew 9:20 to 21, em wanpela meri, wanpela mama, i bin i gat 12 years blut long em, em i go tasim klos bilong Jisas Krais, na em i bin hilim long 1 aua. Yu mas luksave long dispela. Sapos yu gat sin i stap, em wankain tasol. Yu tasim Jisas Krais, yu kam long Jisas Krais, Jisas bai hilim yu long 1 aua. I no long ordinary taim, em long 1 aua tasol. Yu riferim i go bek long buk bilong yu na yu lukim. John 4:21 na 23, Jisas bin i go long meri Samaria, na em i tokim em, "When the hour arrive, you will worship God in truth and in spirit. When the hour come," dispela aua wanem taim? Yu mas save long luksave long dispela aua. Dispela i no dispela taim. Dispela aua em yumi stap, em end taim las 1 aua. Revelation 11:13, taim tupela witnesses i dai pinis na i go, em graun i guria. Na dispela taim 7,000 manmeri bin i dai. Dispela 7,000 em i tok long 7 billion bilong mitupela. Taim 2025, tupela witnesses em i go bek gen long heven, em dispela taim na 7 billion bilong mitupela bai stap. John 5:25, em dispela taim, 1 aua tu, em ol daiman bai kirap, na bai harim singaut bilong Krais. Revelation 18:10, 17, 19, em yu lukim dispela Babilon, God i panisim ol, God i jajim ol long 1 aua, God i panisim em long 1 aua, na God bai pinisim em long 1 aua. Yu mas understandim dispela 1 aua. Wai na 1 aua em i mensenim long ol dispela hap? Matthew 26:40, em Jisas Krais taim bipo long em i dai, ol disaipel bilong en em i slip i stap, em i tokim ol, "Can you wait for me for 1 hour?" Dispela toktok em i no wokim nating. Mitupela mas redi gut wantaim 1 aua, bikos enemy is coming very soon. Yu mas luksave long dispela. 10-pela Baibel verses mi givim yu, yu go bek gen na lukim, em olgeta em i stap long 1 aua. 1 aua em i wanem? Lotu em i no nupela bilong mitupela. 1 aua em bilong bipo, o 1 aua bilong nau? Yumi nid long save long dispela. Yu save long 1 aua pinis, pasta bilong yu, minista bilong yu, Baibel bilong yu tokim yu pinis long hau long bildim faith. Taim yu save long 1 aua, yu mas bildim dispela 1 aua, long alainim dispela faith bilong yu long dispela 1 aua taimlain. Sapos yu save long dispela 1 aua taimlain, yu bai save long where your faith stands now. God i tokim Abraham, yu lukluk i go long north, yu lukluk i go long south, east na west, and yu pinisim dispela hap graun mi givim yu, dispela em i stap long time and space. God is not limited by time and space. Mitupela man i gat time na space. Sapos yu lukim Abraham, em i pinis long ol dispela direction, em bai 360 degrees. 360 degrees em i equivalent long 360 days. Nau yumi yusim 365 days, na 366 days em man i wokim dispela kalenda. Em i no kalenda bilong God. That is why time na space bilong God em i 360 days. Sapos yu lukim Revelation 11:2, 42 months, Revelation 12:6, 1,260 days, Revelation 12:14, 3 and a half years, em olgeta em i toktok long 360 days. Em i no toktok long 365 days. According to the scripture, 360 days long per year, em kalenda bilong God. Yumi mas understandim dispela. And then long John 11:9, Krais i bin tok olsem, sunlight, em 12 hours i stap long 1 day. Sapos em bin tok olsem long John 11:9, and then yumi tupela painim aut olsem, night mitupela i gat narapela 12 hours gen. 12 hours long sun, 12 hours long night. Em i mekim 24 hours. Yu mas save olsem, 1 day, em 24 hours. Sapos yumi lukim dispela 24 hours, yu divide wantaim 360 days, em bai givim yu 15 days. 360 days divided by 24 hours per day, em bai givim yu 15 days. Therefore, 1 aua mitupela calculatim olsem, em i 15 days. Numbers 14:34 na Ezekiel 4:6, yumi bin harim olsem, 1 day is equal to 1 year. That is why, sapos God i tok olsem, 1 day em i 1 year, then 15 days is equivalent to 15 years. Yumi lukim pinis olsem, 15 years em i 1 aua. Sapos wanpela askim yu long dispela Bible verses na yu lukim 1 aua, sapos yu askim ol bai tok, "Asde tu 1 aua, nau tu em 1 aua, tumora tu 1 aua." Nogat, i no olsem. 1 aua em taim yumi tupela i stap, 1 aua em i 15 years. Sapos yu divaidim 1,000 years we Satan bai kalabus wantaim 666, 666 em i namba bilong Satan, na God bai panisim yu long 1,000 years, na yu multiplaim wantaim 10, em bai givim yu 15 years. Sapos 1,000 yu divaid bai 66 books i stap insait long Baibel, we em i jajim yumi, em bai givim yu 15 years, em i confirmim olsem 15 years, em i 1 aua. Aisaia 38 na ves 5. Em King Hesekia, em king bilong Juda, la worshipim God gut tru, tasol wanpela bikpela sik sua em bin kisim em. Olsem na em i krai long God, na em i tokim em, "God, mi save worshipim yu gut tru, tasol dispela sik bai kilim mi." Olsem na God i tokim em, "Givim yu 15 years tasol, go i stap 15 years, na taim yu 15 years i go pinis, em bai yu dai." God i no rong long givim 15 years, 15 years mitupela laik indai na mitupela laik pinis taim, God bai givim mitupela 15 years. Bipo long Krais i kam, dispela 15 years mitupela mas pinisim pastaim. Baibel em i confirmim olsem 15 years em i 1 aua. I no gat wanpela excuse, em i no maths calculations bilong narapela hap. Baibel bilong mitupela i tok olsem 15 years em i 1 aua. So dispela 15 years em i stat long wanem taim? Mitupela i lukim. Daniel 8:14. Daniel 8:14, em i tok olsem, 2,300 years, ples ya bai bagarap, sin bai pulap, pawa bilong Holy Spirit bai no inap i stap. So ol man bai no inap worshipim mi, but after 2,300 years time, em ol man bai stat long worshipim mi. Yumi stap lukim long wanem taim dispela 2,300 i bin start. Sapos yu lukim long Daniel 10:20, Michael i explainim dispela na em i tok olsem, taim mi lusim yu na mi go bek gen, bai mi pait wantaim Persia. Persia bai mi winim dispela pait. Den Greece bai kam. Taim Greece i kam, Greece em bai pait, em bai kontiniu i go, i go inap long dispela 2,300 years em i pinis. Therefore, sapos yu lukim mobile phone, internet i stap, yu presim Alexander the Great, na bai yu lukim history olsem, Alexander the Great em bin rulim dispela Persia long 333 BC, i go inap long 168 BC. Na long dispela taim, Alexander the Great em bin rulim dispela Persia long 331 BC. Sapos yu subtractim 331 from 2,300, bai yu kam long 1969. Tasol dispela kalenda mitupela yusim, em i 5 to 6 years, em i no go stret. So, em Krais i bin bon. Ol i ting olsem Krais i bon earlier, but ol i no luksave olsem Krais i bon pas. Olsem na 5 to 6 years ol i no bin edim. Therefore, sapos 1969 mitupela edim 6 years i go antap long dispela, em bai yu lukim olsem, mi ol manmeri bai bilip long Krais na sanctuary em bin klinsim long en em long 1975. So nau yu lukim, God bin givim 1975, em i givim because olgeta sin em dispela taim i pinis na mitupela sapos long kisim independent long sin, na mitupela i no inap long wokim sin. Yumi yet mas askim question nau, whether mitupela i wokim sin i stap o mitupela i kisim independence? Asde, hap asde mitupela wok long selebretim i stap, mitupela selebretim gut o nogat? Nogut yumitupela i entertainim sin i stap yet na yumitupela i selebretim nating. That is why 1975 God i givim yu, em yu mas independent from sin na Satan. Sapos sin na Satan yumitupela holim i stap yet, em yumitupela i selebretim independence nating. Na mitupela i lukim gen olsem, 16 September em i stap insait long Baibel o nogat? Yu sugat pen yu raitim i go daun na yu lukim long Esra chapter 10 verse 7 to verse 11. Yu ritim long dispela, em bai stori long yu olsem, taim Israel ol i captivity long Babilon na ol i kam bek gen, ol Jews ol i bin i stap bek gen, ol marit gen wantaim ol asples. Eitpela ol asples clans bai i stap insait. So ol Jews i bin marit long dispela. Olsem na God i tokim Esra na tokim em, tokim ol, ol pipel bilong mi, sapos ol laik worshipim mi, ol mas independent long dispela, independent na fri long ol dispela meri. Tokim ol long rausim dispela meri. Na 16 September stret dispela taim ol i bukim. Ol i bukim na bai yu lukim olsem 16 September dispela taim tu i bin ren. That is why every September bai yu lukim olsem Papua New Guinea yu kisim independence taim, Baibel i tok dispela taim ol i bung taim em bin ren. Na yu tu yu ken lukim Papua New Guinea yu raun long wanem hap September em mas ren yet, because Israel tu bin ren long dispela taim. PNG yumi stap, em yumi stap long prophetic nation, o yumi em chosen nation. Israel ol i bin susim long olpela covenant bilong ol Israel. Na yumi stap em long new covenant people, God i susim yumi olsem, yumi mas kamap end time sign post nation bilong Papa long world. So wanem kain activities mitupela wokim, gavman i wokim activities, o pasin we mitupela mekim, em i exposim wankain olsem ol Israel bin mekim. Mitupela lukim wokabaut bilong Israel. Israel bin wokabaut long 40 years long desert. 40 years, dispela taim mitupela kisim 1975 independence, mitupela wokabaut long 40 years. 40 years mitupela i wokabaut i kam, i kam. 40 years bilong mitupela bin pinis long 2015. 2015 em i pinis, ol Israel i bin cross over long promised land long 10th on the first month. Namba 10 de, 10pela yia. 10pela yia em bai pinis long 2025. Evening part em bai pinis long September 25, na morning part bilong en em bai pinis long September 2026. Mitupela save olsem 1 aua em i 15 years, from 2026, mitupela subtractim 15 years from there i kam daun, em bai mitupela kam long 2011. That's when 1 hour started. 2011, em dispela taim 1 hour i bin start. That's the time the World Tower em bin bagarap. Yupela save why na terrorism i atakim the tallest tower lo America? Em dispela taim 1 hour i bin start pinis. Em laik tokim yu olsem 1 hour i start pinis ya. Mitupela i statim 15 years pinis. Nau mitupela lukim wokabaut bilong PNG. Na mitupela lukim olsem 2026, em bai mitupela i selebretim first day bilong namba 7 mun. Na mitupela bai selebretim Golden Jubilee lo 2025. Na yumi mas save em i 50 years. Yumi mas redi lo selebretim Golden Jubilee blo mitupela lo 2025. Soul sealing blo mitupela bai kam apply tu. Holy Spirit bai silim mitupela. Revelation 11:7 to 12. The beast, em i kam aut long dispela deep pit. Em bai kilim dispela tupela witnesses. Dispela tupela witnesses, em i power of the Holy Spirit and the word of God. Taim dispela em i pinis, em nau mitupela bai i stap long faith probation for three and a half years. After three and a half years, em tupela bai depart i go long heaven. At the end of 2025, tupela bai depart i go long heaven. Em i brokim nem bilong yu i go aut pinis. Yu kisim 66 pinis. Em i makim yu pinis. Those people who are remaining, em bai kisim nem bilong yu i go. And then Holy Spirit will silim yu start of 2026. Em bai tekim 6 months, from 2026 to September 2026. Em dispela taim, em bai mitupela crossover long Jordan River. Ol people i bin crossover on the 10th of the first month. 2015, em 40 years bilong mitupela. 10th of the first month, em bai kamap long 2025. At the end of 2025, nem bilong yu, husat i no mak wantaim mark of the beast, bai kisim nem bilong yu i go. Tupela witnesses em bai i go long heaven, em bai kisim nem bilong yu i go. And then sealing will take place. That's the time you will cross over to the promised land. Yu mas ready lo crossover lo promised land. Crossover lo promised land, em bin tekim from morning i go inap long apinun. From morning i go inap long apinun, em i gat 12 hours. 12 hours is half of one day. Half of one day, according to God's language, one day is one year. If one day is one year, and then half a day is 6 months. That is why em bai start 2026, i go lo September 2026, em sealing bilong soul bilong yu, em bai tekim ples. Once your soul is sealed with the Holy Spirit, and then you have the right to wait for Christ's second coming at any time. That's the last hope yu mas i gat. Sapos mitupela laikim Holy Spirit mas silim soul bilong mitupela, mitupela mas i stap long Holies of Holies. Sapos mitupela i stap long haus lotu tasol, i go long Sande, i go long Satade, na as Mande tu Tuesday mitupela wok long wokim sin i stap, em mitupela i stap long outer court yet. Mitupela mas i stap long Holies of Holies. Mitupela i stap long Holies of Holies. That's the time mitupela mas wetim Krais. God i no save kam long any location. God save kam long Holies of Holies. That God kam long Holies of Holies, you must expect it. Long kisim glory bilong em. That is why mitupela mas redim gut. From here, mitupela i luksave pinis. Wanem em i 1 aua? 1 aua bin stat long wanem taim? 1 aua bai pinis long wanem taim? Mitupela bai mekim faith bilong mitupela i olsem wanem? Yu luksave pinis. Sapos yu save long dispela tok, yu bai no gat wanpela excuse bilong en. This is the message we mipela i givim aut on this time, on this day, in this location. You will have no excuse. Because this is the message we God is giving you long end time, so that yu bai luk happen. Na yu mas bilip faith bilong yu gut. Man, yu harim mi stap. Sapos pikinini, yu harim mi stap. Sapos mama, yu maket, na yu harim mi stap. Dispela mani bai i stap yet. Mani yu wokim bisnis i stap. Em ol bin wokim bipo. Bihain tu ol bai wokim olsem yet. Dispela i no inap bipo. Laip bilong yu em i very important. Faith building process bilong yu is very important. Yu spendim taim nau, na yu harim dispela message. Yu go bek gen long haus bilong yu. Na yu ritim dispela Bible verses mi givim yu. Na yu bilip faith according to dispela. Em trupela faith bilong yu. Em bilip bilong yu bai go tru. Yu bai tru tru wetim Jisas Krais. Sapos mitupela i no wet bihainim dispela, em bai mitupela westim taim, maus bilong mitupela tasol bai mitupela tok olsem mitupela wetim Jisas Krais. People who have faith, strong faith in Jesus Christ, husat i stap long Holies of Holies, mas wetim Jisas Krais, second coming bilong en. Wanem dispela, ol dispela toktok yu harim, em i stap insait long wanpela buk mi bin raitim long 2016, em i tekim 7 years bilong mi long raitim, dispela buk i kam aut pinis, na em i stap. Buk ya title ol i kolim The Mystery of God Seven Sevens. The Mystery of God Seven Sevens. Seven em i namba bilong God. Wanem em misteri bilong dispela God, yu laik luksave? Hau creation bin kamap? Hau yu bai bilip faith bilong yu? Ol dispela olgeta 1 aua calculations mi toktok, em yu laik save? Yu mas kam kisim dispela buk, na yu mas baim dispela buk, na yu mas luksave. Dispela buk yu no inap painim long library anywhere in the world in any form. This message is Eastern Gate Christ Return Glory Message. You are hearing from East New Britain. You are hearing from Papua New Guinea. That's the end time last message. Yu mas raitim soul bilong yu. Sampela ol evidens em i stap, em i tambu bilong mitupela. Mi givim yu wai God em i susim PNG, yu go bek gen, yu ritim dispela lo buk tambu bilong yu. Revelation 2:7, em i tok olsem heven em i paradais. And that's the expression of paradise bilong heaven, em yumi stap long PNG. Luke 23 na 43, Jisas em i tokim the criminal husat i bin dai long diwai kros wantaim em, em i tok, "Today you will be in paradise with me." That means bai mitupela go stap long paradais, ples bilong God. That is why bird of paradise em i stap insait long Papua New Guinea, we yu ken lukim long flag bilong yu, em dispela God i bin putim insait. Long Isaiah 18:7, em i tok olsem, yumi gat planti ol languages. There is no way in the world that the languages, na cultures we yumi stap long PNG, i no gat wankain olsem long narapela kantri. PNG is a unique country with more than 880 languages, na traditions, na cultures. Dispela God i putim em, em i bikos em i susim yumi. Isaiah 42:12, em i tok long wanpela ailan, em i stap insait long East, em bai mi susim olsem nation. Amongst the Pacific, PNG is the first and last island we yumi stap. PNG is the third largest island in the world. Genesis 2:8 to 15, em i tok long creation bilong Garden Eden. Garden Eden sapos yu lukim, i gat gol i stap long hap, i gat ol fruits i stap long hap, gutpela diwai i stap long hap. Gutpela diwai, Papua New Guinea yu stap, yumi stap long em. Gutpela diwai i stap, gutpela solwara bilong mitupela i stap. Hamas gutpela rip i stap, nogat man i eksplorim yet. Gutpela ol binatang i stap long ol fores bilong mitupela. PNG is the third largest rainforest. God i gat save long creation. That is why the art of his creation is shown on the things that yumi stap long graun bilong yumi. Yu tingting, the biggest butterfly em i stap, i no stap long narapela hap long wol, em i stap long Oro, em i stap long PNG. The biggest wingless bird em i stap long wol, em i no i stap long narapela hap long graun, em i stap long PNG. The smallest frog found in the world, em i stap long Milne Bay. It has recently been discovered. These discoveries na ol existence, ol facilities em i stap long hia, em i soim olsem God i susim nation bilong yumi. Yu no ken ting olsem yu stap nating. Kantri bilong yu God i selektim, nation bilong yu God i selektim. Yumi stap, yumi nid long stretim yumi yet. Sapos yumi bilip tru long i go long heven, yumi mas stretim sopman bilong mitupela. Taim marimari bilong God i no pinis. Marimari bilong God bai pinis long May 2022. Em i no pilai pilai. PNG, em i stap long Eastern Gate. Yumi stap long East. Sapos yu lukim long Ezekiel 5:5, the center of the world is Jerusalem. Sapos yu droim imaginary line from Jerusalem i kam, o sapos yu droim lain long hap, na yu kam, yu kisim rop long hap na yu kam, bai yu lukim olsem Pacific em i end long world. That is why wan kantri bai i stap long haririm long dispela graun. Yumi stap insait long haririm long graun. Mitupela i lukim ol events em i kamap long PNG, long kantri bilong yumi na long provins bilong yumi. Em i according long Baibel, o i nogat? Hau yu laik save long end time signs em i kamap long PNG? I gat tripela locations, o tripela hap eria long Buk Tambu bai yu luksave long en. Wanpela, yu mas lukim ol activities ol Israel bin wokim taim ol laik crossover i go long Promised Land. Crossover i go long Promised Land. And event bin kamap long hap i olsem wanem? First, yu mas luksave long dispela. Sapos sampela ol events em i kamap wankain olsem dispela, yu mas save olsem, taim em i kam arere. Namba 2, yu mas luksave long en. Yu mas luksave long Nehemia 5, Nehemia 6, 7, 8, na 9. Taim ol i komplitim wol bilong Jerusalem, ol i selebretim the Feast of the Trumpet. Feast of the Trumpet ol save selebretim long namba 1 de bilong namba 7 mun. Dispela Feast of the Trumpet, em i makim second coming bilong Krais. Yu mas rimemba hau ol man, hau ol Jerusalem i pinisim wol bilong God, na ol i bin selebretim. Dispela event i bin kamap, em bai kamap long mitupela, taim graun i laik kam arere. Yu mas luksave long dispela. Namba 3 hap yu mas luksave. Namba 3 hap yu mas luksave. PNG, yu mas lukim hau King Saul i bin makim. Bipo long Devit ol i makim em, ol i makim King Saul pastaim. King Saul em i pikinini bilong Benjamin. Yu mas save olsem, sapos PNG em i makim Benjamin, yu mas save olsem, ol leaders kamap long hia, em i wankain olsem, ya, King Saul. King Saul i bin makim olsem wanem? King Saul i kamap pinis, em King Devit i bin makim. Nogat wanpela king i bin makim bihain long King Saul. Bihain long King Saul, em King Devit i bin kamap. King Devit em i makim Krais. So yu mas luksave hau ol man i makim King Saul. Wantaim dispela tripela, yu bai luksave olsem wanem activity em i kamap long hia, em i wankain olsem em i bin kamap long ol Jews. Nau, yumi lukluk long wanem ol events em i kamap long hia. Em i scriptural, em i fulfilim Baibel bilong mitupela. Em i stap long Buk Tambu o nogat? Sapos yu lukim long Matthew 26:67 i go long 75, Krais i bin tokim Pita, "Yu bilipim mi?" Na em tok, "Yes, mi bilipim yu." Na taim Jisas ol i arestim em na kisim i go, Pita i dinaim Krais three consecutive times. Em i mas i stap long soim the world and soim PNG that we are still continuing to deny Christ. Sapos yumi wokim sin yet na yumi dinaim Krais, Peter O'Neill i soim yumi pinis. God i makim Peter O'Neill for three times. That is why Peter O'Neill em i ovatek long Prime Minister Sir Michael Somare long 2011. Yu mas save tu olsem Pita, Krais bipo long em i go long heven. Ridim long John 21:15 to 16. Em i tokim Pita three consecutive times, "Yu mas lukautim sipsip bilong mi gut, na yu mas fidim sipsip bilong mi gut wantaim raitpela kaikai." Ol i fidim yu gutpela kaikai na yu kaikai i stap o nogat? Planti ol leaders bilong yumi, planti ol sios bilong yumi, em i fidim yumi o nogat? Sipsip em yu fidim gut o nogat? Dispela challenge em i ol church leaders, street preachers, yu preaching tok tru o yu wok long preaching sampela tok giaman i stap. That is why Peter bin makim three consecutive times to tell people that people are still preaching the false doctrines. Three consecutive times, Peter O'Neill givim yu warning pinis. Krais i givim warning long Peter pinis. Yu mas save long dispela. That is one hour. Why Peter O'Neill was chosen in 2011? Na em i pinis long 2000. The arrival of the gospel. I gat tupela taim gospel long hia bin kamap. Wan taim bin kam long 1975, em bin kam long Molot, long ailan bilong yumi long Duke of York. Dispela em i kisim first gospel i kam. The first gospel em i kisim i kam long statim faith bilong yu. Na dispela gospel, mitupela bin kaikai su bilong dispela gospel antap long palakua. Em yu save pinis, em mitupela, em i su bilong mitupela kaikai. Em yu no kaikai su nating, em yu kaikai gospel. The second gospel em bin i kam, em i kam long 2015. 2015, the second gospel em i kam. Why na dispela gospel em i kam? Dispela gospel em bin i stap long Amerika. Sapos yu lukim how dispela gospel i kam, yu ritim long Numbers 22, Numbers 22, Numbers 23, Numbers 24. Bai yu lukim how long dispela gospel em bin i kam. Sapos yu lukim dispela tupela wol bai i stap long hap, tupela wol em i scratchim lek bilong en. Dispela tupela wol em i civil wol na religious lo long Amerika. Na dispela lo em i scratchim dispela writer, na dispela scripture em bin kam long PNG. 2015 em i kam. Gay marriage, lesbian marriage, ol i tok oraitim pinis long Amerika. Na taim dispela em i kamap, Baibel i no inap i stap long hap. That is the second end time gospel em i kam long pinisim faith bilong yu. Elections of Prime Minister, yupela ting olsem James Marape em i kisim nating? Prime Minister i no sa kisim olsem. Peter O'Neill em bikman ya. Em i gat gavman, em i gat mani. Em i Prime Minister of the money, so em i stap tripela tem. Em inap long kisim. Tasol yu save wai na Prime Minister i go long James Marape long 2018 na 2019? Yu mas save long dispela. Prime Minister bilong yumi stap. Led by the Pangu Party. Em i stap long Baibel bilong yu o nogat? Yu bai lukim. Nau, 1 Samuel 10:1. Yu gat Baibel, yu mas go ritim dispela Baibel. And how Samuel i bin makim King Saul, 1 Samuel 10 to 12 yu lukim. And King Saul em bin go profesai i stap. That is why Prime Minister bilong yumi, em i profesai tasol, he's prophesying. Do you think PNG will become the black richest nation in the world? Did he get approval from the parliament? Wanem strategies em i kisim? Nau tasol 2019, tasol em i kisim, em i profesai. He's prophesying. He's prophesying to tell you that PNG is a prophetic nation. Whatever events em i kamap long hia, it is fulfillment of the scripture. Yu mas ritim gut. Stop sinning. You must repent from sin. Get independence from sin. You have been colony of sin, na em i givim yu independence. Planti media bilong yumi, planti ol save bilong yumi, em i go kranki tru. Many people are misinterpreting COVID-19. Na yumi no bihainim tru tru protocol bilong COVID-19. Why na COVID-19 bin kam long 2019? Spiritual COVID-19 protocol is very important for this one hour. Yumi mas apply spiritual COVID-19 protocol. Sapos yumi no, government is spending so much time on literal COVID-19 protocol, it will never help. If PNG want to become the real Christian country, yumi mas apply, yumi mas lainim ol man lo apply spiritual COVID-19 protocol. Sapos by mistake mitupela komitim sin, taim marimari bilong God i stap yet, mitupela mas kam long blood bilong Jesus Christ. Na mitupela mas wasim sin bilong mitupela. That is why mi tok, wash every day. Sapos yu wasim han bilong yu, i no wasim han nating. Yu mas wasim han bilong spirit bilong yu, bikos yu komitim sin pinis. That is why spiritual COVID-19 protocol is very important long dispela taim. Yu mas self-isolatim yu yet. Yu mas self-distancim yu yet long wokim sin. Sapos pikinini laik wokim sin, no ken ran wantaim em. Sapos meri laik wokim sin, no ken bihainim em. Sapos man laik wokim sin, no ken bihainim em. Sapos masta bilong yu laik wokim sin, no ken bihainim em. That is why COVID-19 protocol is very important long yu long stop, avoidim sin, stopim sin. Na yu mas buildim faith bilong yu. You know why National Census Office i bin diklerim 2022 bikpela res bai kamap? That is why 2019 National Census bin i go aut. Na ol i putim Prime Minister i lonsim na diklerim olsem, "Be counted. Don't be left behind." Make sure your phone is counted. Em i soim olsem, spiritual census is also going on, while the literal census is going on. Lo bilong Kristen, yu save, Somare i no laik putim lo bilong Kristen i go insait long constitution bilong yumi long taim bilong Somare, 1975. Why na James Marape laik putim dispela lo i go insait long 2021? Yu save why? Yu mas save long dispela event em i kamap. Prime Minister bilong yu, member bilong yu, parliament bilong yu, em i pasim lo long 2021, long mekim lo bilong lotu, constitution bilong PNG. Moses i kisim tupela first lo em i kam na em i lukim olsem Aron i wokim narapela god wantaim gol, na em i worshipim narapela god i stap. Em i belhat na em i brukim dispela lo. First lo em i brukim na God i tokim em, "Yu go antap na bai mi givim yu narapela lo." Dispela lo na mitupela holim i stap. First lo em Moses i brukim. Dispela first lo ya, em first taim em i kam. Em mitupela i lotu nating i stap long dispela lo. Second lo, nau yu mas raitim i go long hat bilong yu. Dispela second lo, yu mas raitim long hat bilong yu. The second law written by God, em yu mas raitim long hat bilong yu. That is why Jesus i bin tokim meri Samaria, "When the hour comes," John 4:21, 22 na 23. "When the hour comes, you will worship God in truth and in spirit," long hat bilong yu. Hat bilong yu na spirit na mind bilong yu, yu mas raitim dispela lo bilong God. O tok bilong God i go insait long hat bilong yu. Sapos mitupela go harim long lotu tasol, na mitupela ritim tasol na i stap, em dispela first lo nating tasol yu harim i stap. Yu no raitim dispela tok bilong God em i go insait long hat bilong yu. Yu mas raitim tok bilong God, bikos em dispela tok em i pinis. Bai yu kisim tok long we? Sapos yu raitim long hat bilong yu, em yu bai kisim dispela tok. Amos 8:11 to 12, em i tok wanpela taim, dispela toktok em bai pinis. Namba 10, em last evidence, 2022 national election. National election ya, em i stap long kalenda bilong mitupela, nogat. God i susim 16 September 1975 gut tru, na election bilong yu tu, em i alainim gut tru na em i kam. You know why? You know why 2012 em election i kamap long makim Peter O'Neill? You know why election bilong yu tu em i kam long 2017 long makim James Marape? God i makim yu. God i makim dispela taim bilong yu long kisim, wokim election bilong yu. Nau, 2022 bai election bai kamap. Mitupela lukim 1 Samuel 10:20 to 24. Em i tok wanem? Em dispela taim ol laik makim King Saul. Samuel em i go na makim. Em i tokim God, "Yu soim ol pipel bilong yu, bikos ol pipel laikim king. Therefore yu soim ol." So God i tokim em, "Mi susim Benjamin tribe." Makim papa bilong Saul, and then ol i makim Saul. Sapos yu lukim dispela, em makim bilong Prime Minister bilong yumi, em bai kamap long 2022. That is why yu lukim long Nehemia 7, Nehemia 8, Nehemia 9, Nehemia 10, 9, yu lukim ol i selebretim the Festival of Trumpet. Festival of Trumpets, em ol save selebretim long first of namba 7 mun. Na bipo long ol i selebretim dispela, ol i bin kauntim ol man em i kam bek gen long Babilon. Em i soim olsem 2022 bai mitupela i go long election. Long selektim mitupela. Hau bai God i selektim mitupela? Taim marimari bilong God em i pinis, mitupela bai lukim, man i bildim faith bilong en o nogat. God bai susim mitupela. Man i wokim haus bilong en gut o nogat. God bai susim mitupela. Man i wokim gaden gut o nogat. Dispela gaden bai i gat kaikai bilong en o nogat. Dispela gaden kaikai em i planim em i gat fruits bilong en o nogat. Fruits em i stap long Galatians 5:22 to 23, em dispela fruits em i karim o nogat. When the time was right, yu kisim independence. When the time was right, the gospel came into PNG. When the time was right, the gospel, KJV Bible em kam long 2015. When the time was right, Prime Minister makim long 2019. When the time was right, Prime Minister em i profesai long PNG laik kamap black richest nation. When the time is right, the law is written. Yu mas raitim lo, tok bilong God i go insait long hat bilong yu, bikos wanpela taim, 2022, 2023, em pinis taim. For three and a half years, you will be on faith probation. The main assignment, main task bilong man, always confess na repentim sin bilong yu. Sapos by mistake, nau yu go wokim stocktake long sin bilong yu na yu lukim olsem wanpela sin yu komitim long moning na apinun o asde, dispela sin yu no ken wokim gen. Yu mas konfesim hariap. Taim yu konfesim sin, marimari stap, God bai fogivim yu. It doesn't matter of how big sin yu komitim, how serious yu komitim. At the moment that yu tok sori long sin bilong yu na yu konfesim long Krais, that sin is forgiven because his mercy seat is still active. Christ's mercy seat is still active. By the time September 2022, when the power of mercy seat of Christ is deactivated, mitupela bai no gat taim long konfesim sin bilong mitupela. We need to stocktake our sin. Mitupela mas luksave long sin bilong mitupela. Konfesim sin hariap taim marimari bilong Krais em i stap yet. Taim yu konfesim dispela sin pinis, yu no ken sin gen. It is very important. Sapos mitupela i wok long komitim sin yet, mitupela i tok olsem, dai bilong Jisas, em samting nating long mitupela. Mitupela mas luksave long dispela pastaim. The immediate task of man is to stop sinning, because only holy people will see the holy God. That is why, in order for us to go into the holies of holies, mitupela mas kamap holy pastaim. Now, how ol church mas helpim yumi long bildim faith bilong mitupela i olsem wanem? Church, yu gat rol o nogat? Dispela message yu save, church leaders, the church system, yu mas harim gut na yu save long dispela. Church, nau yumi gat within this 1 hour, mitupela i gat important church long wokim. Any church, any church denominations yumi stap long hia, ai bilong God, mitupela i no gat church. Yu mas save long dispela. Dispela church mitupela i gat, em i no trupela church. Dispela em i organization tasol. Mitupela bungim organization, bilong bungim ol man tasol. Trupela church em Krais yet na kam wokim. Mitupela laik bildim church bilong Krais. That is why church denomination mitupela i gat, mitupela mas helpim ol man long bildim faith bilong ol man gut tru. Revelation 17:12 i tok olsem, 10 horns bai wok bung wantaim dispela bis. Dispela 10 horns em pawa bilong church. Nau bai yu askim, em husat church nau? Husat church nau? Sapos wanpela i kirap na tok olsem, dispela church em i dispela 10 horns, em ol i giaman. Dispela 10 horns em pawa bilong olgeta church. Olgeta church i produsim, i praktisim false doctrines. Dispela false doctrines em i represented by the 10 horns. Any church, any church denominations we mitupela i praktisim false doctrines, em dispela false doctrines, pawa bilong en em ol kolim dispela 10 horns. So any church, no gat wanpela i praktisim truth. Sampela church i praktisim truth wantaim false. Any church i stap, at least one or two false doctrines i stap insait long church bilong mitupela. The true church mitupela laik bilip, true church em i stap long wan wan man. That is why a church system mitupela i stap, em organization tasol. Then bai yu askim, what about the seven churches em i stap long Revelation 7, na Revelation 2 na 3? Revelation 2 na 3, dispela church i stap, em i no church buildings. Em i describim the group of people, the church builders, the church, na Christ followers i stap long dispela hap graun. Wankain olsem yumi bai kolim Christian in East New Britain, o Christ followers long East New Britain, Christ followers in Port Moresby, Christ followers in Western Highlands, em wankain olsem tasol. Em any church, any church, any Christ followers, o man i bihainim tok bilong Krais i stap long dispela graun, dispela hap ples, em ol kolim dispela church em i stap long Revelation 2 na Revelation 3. That is why mitupela i stap, no ken tok olsem Krais em i bildim wanpela church long dispela graun i go. Krais i no bildim wanpela church. Krais i bildim church long en, em yu karim dispela church i raun i stap ya. Church em mitupela. Mitupela bai wokim dispela church bilong Krais. That is why mitupela i nid long bihainim tok bilong God. Na bihainim tok bilong God, mitupela church i mas bihainim. Mitupela mas tisim trupela teaching bilong Krais. Sapos mitupela i tisim sampela false doctrines i stap, dispela church, yu church leader, yu nid long asesim yu yet wantaim church system bilong yu na painim aut whether what I am teaching is the real teaching of the Bible o sampela false doctrines mi wok long tisim. It is the time now the church will have to assess yourself na painim aut, bikos yumi i stap long 1 aua. Yumi church i gat bikpela wok. Mi tok pinis olsem nogat, yumi no gat trupela church i stap long dispela graun. Olgeta church denomination yumi gat, em group, em systems tasol. Mitupela i bungim ol man tasol long tokim ol man long bildim church bilong Jisas Krais i stap. That is why any church yu stap, yu nid long sekim. Dispela church yumi stap, i no yu formim. Narapela man long Amerika i formim. Yu painim aut, wai na dispela man i formim dispela church? Yu tingim, dispela church wanpela man long Germany i formim. Dispela man Germany i no stap wantaim yu. Yu tingim, hau na em i formim dispela church? Dispela em i no church bilong Krais. Yu tingim, sapos wanpela church em i fom long England, dispela man i no stap wantaim yu. Yu mas tingim, asesim, dispela church doctrines em bilong bipo. Yu nid tu asesim, check tru long dispela church doctrines bilong yu. Ating dispela church doctrines em i equivalent long nau o nogat? Taim bilong bildim faith long 1 aua o nogat? You need to check. Church bilong yumi, yumi nid long asesim. Church em ol i statim long Amerika. Dispela Amerika man yu no save. Tasol yu tingim church i stap na yu sanap strong long dispela church doctrines i stap. Sapos wanpela church i formim long Rome, em dispela man em i stap wantaim yu, yu wok long sanap strong em i stap. Yu mas luksave long dispela doctrines i stap. Whether dispela doctrines em i doctrines bilong truth o giaman. Church nau i gat las aua bilong mitupela long tok save long trupela church, em trupela church em wan wan individual man. The true church of Christ is individual faith because of Christ. Tok tru bilong Jisas Krais em i bihainim, em church bilong Krais. That is why Krais em i tok olsem, em bai kam bildim nupela Jerusalem em i stap long Revelation 21. Em bilong bodi bilong mitupela, em Solomon bilong mitupela. Mitupela bai bildim dispela church. That is why the church organization now is that you need to reassess yourself, check yourself. Nogut yu yet, yu mas, church leader, yu mas sekim yu yet. Nogut yu preachim church doctrines i stap nau. Yu no inap long kingdom bilong Krais. If we are preaching the church doctrines, false doctrines, yumi no inap long go insait long kingdom of heaven. You have to think about it. You have to have the key bilong yu go insait long kingdom of heaven. And then talk about the presents or reward bai stap insait long kingdom of heaven. In order for you to get the reward in the kingdom of heaven, you have to go into the kingdom of heaven first. In order to go inside the kingdom of heaven, you must preach the true gospel. You must teach teaching bilong Jisas Krais. So taim Jisas Krais em i laik i go long heven, em i tokim Pita. Em i tokim Pita na em i tokim em, "Do you love me?" Pita em i tok, "Mi lavim yu." Namba tu taim, seim taim, i no seken i bin i go yet, Krais em i askim, "Pita, do you love me?" Na em i tok, "Yes, mi lavim yu. Na olgeta taim mi save bihainim yu." Na namba tri taim em i askim, "Do you love me?" Yu ritim long John 21 na 15 na 18. John 21:15 i go long 18. Jisas Krais bipo long em i go long heven, em i tokim Pita, "Do you love me?" three times. Three times em askim yu. Church leaders, em askim yu, are you feeding the right food to his church? Long sipsip bilong em. Church, em askim yu, yu lukautim sipsip bilong en gut? Nau wan aua mi askim yu, church leaders, you need to assess your doctrines. Either you're feeding the right food long sipsip bilong en o nogat. Sapos nogat, you are warned today. Church leaders, teach the correct church doctrines bilong Krais. No ken tisim rong teaching bilong ol man. Dispela rong teaching, em wokim long Amerika. Yu bilong Amerika? Ol wokim long Inglan. Yu bilong Inglan? Ol wokim long Rom. Yu bilong Rom? Yu PNG man. Yu mas senisim dispela false doctrine. Helpim ol man bilong yu gut. Tisim the true teaching. Yu no gat narapela taim yu bai wokim. Yu gat wan yia tasol. Yu ting olsem marimari bilong Krais em pinis bihain, yu ting olsem bai yu preachim tok bilong God? Yu gat pawa long kisim ol man bek gen? Nogat. Mitupela no gat pawa. Taim marimari bilong Krais em i pinis, em i pinis. The salvation door is closed. Once the salvation door i stap, yu sekim dispela church doctrines bilong yu. Either you are teaching the right doctrines, teaching bilong Jisas Krais tasol, o men's doctrines yu wok long bihainim i stap. Helpim ol man long bildim faith bilong ol, long trupela teaching bilong God. Yumi church nid long wok bung wantaim. Bihain bai yu tingim olsem, church bai mi stap wan wan mi yet. Church yu no nid long i stap wan wan yet. Church mas wok bung wantaim. Kisim tok tru i go long olgeta pipel. Yu ritim lo Numbers 22, hau prophet Balaam i bin kisim, God i bin yusim em lo kisim toktok i go lo helpim ol Israel. Em mitupela em dispela church system nau mitupela i gat, em dispela foreign prophet tasol. God i yusim mitupela lo helpim tok tru. God i yusim foreign prophet, but lo kisim toktok i go lo ol chosen people bilong en. Nau em i yusim yumi ol church system lo kisim tok tru bilong en i go. Na yumi mas kisim, bihainim tok bilong en tasol. Finish your church, yu nid lo wetim wanem? There is not a church that God will build. God will build the church, individual church, we ol man i helpim, yumi helpim ol man lo bildim church. The church of Christ is individual soul bilong ol man. That is why church denomination yumi stap, yumi mas preachim tok tru na helpim ol man lo bildim faith bilong en. Yumi mas wok bung wantaim lo spredim dispela message go tru. So yumi givim dispela toktok i go pinis. Dispela message, planti ol message mi givim pinis. Dispela toktok mi no givim nating. Olgeta church leaders lo hia, East New Britain Council of Churches chairman, mi givim yu dispela pas, hau long yumi bai wok bung wantaim mi givim yu pinis. That document needs to be implemented. Dispela one hour message em i nid lo ol church leaders blo yumi inap lo save. Taim church leaders blo yumi save, em bai tokim congregation bilong ol. One hour, it is very important that this message must be known by people. It is the responsibility bilong ol church leaders bilong hia lo wok bung wantaim na eksplenim dispela one hour message i go so that the right faith is built and manmeri em i wetim Krais na i stap. Without people knowing this end time one hour message, pipel bai paul lo bildim faith bilong ol. That is why church nau mitupela i gat bikpela wok tru lo tokim ol manmeri long dispela one hour message. That is why mi lukim ol church leaders yupela pinis na wok em i stap wantaim yupela. Sapos yupela nidim sampela helpim, yu lukim lo adres bilong mi na nem bilong mi lo screen o wanem hap dispela message yu kisim, yu nid lo singautim mipela lo kam eksplenim church leaders, so that yupela save lo one hour message na tok save lo congregations bilong yu. Taim bilong wokim church em i pinis. Taim bilong politics em i pinis. Nau taim bilong mitupela lo bildim faith bilong mitupela individually. That is why COVID-19 i kam bilong mitupela lo helpim man lo bildim faith individually. But church, yumi nid lo, yumi nid lo wok bung wantaim, so that church doctrines bilong mitupela i no ken banisim ol man lo bildim faith bilong God. Yumi no ken banisim ol man lo bildim faith bilong God. Yu no ken sanap strong tumas lo church doctrine. That church doctrines will not take individual man i go long heaven. Faith bilong ol bai bilip kisim ol man i go long heaven. That is why men need to be told the truth. When ol i save lo truth, the truth will set them free. In order for you to know the truth, you must understand it. Tok tru i stap long buk Baibel. Yumi no ken dipen tumas long church doctrine. Yumi mas dipen tru long tok tru i stap insait long buk tambu bilong yumi. That is why bikpela challenge nau i go long ol church leaders bilong yumi. Wok bung wantaim, tokaut long dispela 1 hour message. People need to prepare themselves. The second message bilong mi nau bai i go long ol gavman. Gavman em i nidim wanem? Gavman em i nid long mekim wanem long helpim ol man? At this last 1 hour, what is the role of the government at this last 1 hour in order for the government to help people to build their faith? Because gavman, yu no i stap nating. Gavman, whether you at the national level, whether you at the provincial level, or whether you at the LLG level, dispela gavman yu holim i stap, dispela pawa yu holim i stap. You have authority God i givim yu long lukautim pipel bilong en. I stap long dispela graun. King Saul, em God i makim em. Em i lidim chosen pipel bilong en. King Hesekia, God i makim em. God i makim em na tokim em long lidim pipel bilong en. King Nebukadnesar, pipel bilong en em i bikhet, em i tokim ol long rausim ol Jerusalem na kisim i kalabusim ol long Babilon. Sapos mitupela lukim long ol history bilong Baibel, em gavman, gavman em God i appointim ol. Mi, challenge bilong mi nau givim i go long ol gavman i olsem. Yumi i mas wokim policy. Yumi mas wokim policy we em bai helpim ol man long bildim faith bilong God. Yumi no ken wokim policy we em bai helpim ol man long rausim ol man long aut long tok bilong God. We must not help man to cause abomination. Abomination we samting bai kisim ol man i go aut long tok tru bilong God. So yumi mas wok bung wantaim. Any service, any literal physical service delivery system we yumi gat, we have to divert that, senisim dispela i go long, how bai yumi enhansim spiritual side bilong ol, so that achievement bilong yumi, ol man mas i holistic approach bilong ol. Well, holistic tingting bilong development bilong human being, em i very important. That is why mitupela i no ken, gavman i no ken depend too much long social development tasol, long physical development tasol, long literal development tasol. Yumi mas lukluk long spiritual side bilong en. How bai yumi enhansim spiritual development bilong ol man. That is why it is very important that nau yumi mas encouragim ol man long bildim home worship altar, so that Sunday or Saturday ol i kam tasol long kisim tok long haus lotu. Na ol i go bek gen, dispela worship altar em mas kamap everyday worship altar bilong God. Yumi mas yumi gat worship altar bilong mitupela. Em dispela worship altar bihain dispela worship altar mas i stap long hat bilong mitupela. Taim mitupela i bildim worship altar long hat bilong mitupela, tok bilong God em bai i stap long hat bilong mitupela. That is why it is very important that yu mas encouragim. Gavman mas encouragim home worship altar. Church mas encouragim home worship altar. So that tok bilong God em mas praktisim long haus. Em mas praktisim long individually. Meri mas praktisim tok bilong God em yet. Man mas praktisim tok bilong God em yet. Pikinini mas praktisim tok bilong God em yet. That is why gavman, yu nid long wokim dispela so that people will take ownership. Taim yumi helpim ol man, faith will become individual business bilong em. Sapos mitupela i bringim tasol long haus lotu, man bai no inap bildim faith bilong en. Sapos yumi tokim ol man long bildim faith, long individual faith bilong en, em bai kamap, em bai onim dispela faith building proses bilong en. He will own it. Taim yumi lukim olsem, gavman bai yumi luksave olsem, tok kros bai no inap long community. Violence bai no inap i stap. Meri bai no inap kros wantaim man. Man bai no inap paitim meri. Pikinini bai no inap sakim tok bilong papa mama. Bikos yumi gat home worship altar i stap insait long haus. That is why tok bilong God em i go insait long famili. Tok bilong God i go insait long community. Em yumi bai lukim olsem, planti hevi kamap long ples bai no inap long kamap. Planti hevi kamap long taun bai no inap long kamap. Planti hevi kamap long settlement bai no inap kamap. You need to, gavman nau, you need to sapotim dispela. You need to sapotim dispela. Home worship altar. Gavman mas sapotim dispela. Dispela pasin tingting. Mi givim wanpela policy pinis. Sapos Prime Minister yu harim mi stap nau on this message, o yu lukim mi on screen, mi givim yu long 18 Me, long GI, Gazelle International. Taim yu bung wantaim buk and bill lo hia, mi givim yu dispela document pinis. Wanpela policy document mi givim. Sapos yu harim mi stap, na dispela policy em i karamapim das na i stap, mi laik yu givim long Church of God, Church of Council, na ol bai implementim. Mi givim yu policy document, ol i kolim, Senisim Pasin, Senisim Nesen. Na dispela sem document mi givim long ol CEOs bilong hia long Kokopo District bilong yumi. Kokopo CEO wantaim Kokopo memba mi givim yu pinis. Rabaul District CEO wantaim Rabaul MP mi givim yu pinis. Gazelle MP wantaim Gazelle CEO mi givim pinis. Gavana mi givim yu pinis. Advisor bilong Community Development hia mi givim pinis. Senisim pasin, senisim nesen, senisim ples. Mi givim pinis. You need to implement this. Yumi mas implement it. Sios mas wok bung wantaim. Gavman mas wok bung wantaim. Helpim ol pipel long bildim faith. People have only one year now. Marimari bilong Krais em bai pinis long 2022. You have no time. Na gavman mas wok bung wantaim sios. Sios mas wok bung wantaim ol pipel. Bildim faith the right way. Rausim olgeta false doctrines. Pipel mas no ken komitim sin. Yu mas senisim pasin bilong yu. Bihainim Krais, teaching bilong Krais, doctrines bilong Krais. Bikos mitupela nau yumi stap, mitupela, Krais bai kam establishim world bilong en. Now we are in a digitalized world now. Civilization is coming to the end. Em i kam, em i soim olsem mitupela bai stap long spiritual world nau. I no longtaim, spiritual world bai kamap. Na spiritual world em i kamap, em i kingdom bilong Krais bai establishim. That is why yumi ol pipel need long wok together at this last one hour, long bildim faith the right way, so that mitupela i mas bildim faith bilong mitupela na ol pipel bilong mitupela tru tru ol i go long heven. The way we mitupela i laikim, the way God i laikim, the way mitupela i bilipim. Because without long dispela, em pipel bilong mitupela i no inap long bildim faith gut. Narapela provinces yu harim dispela i stap, het bilong kantri em i stap, long tel bilong kantri long Hela em i holim i stap, het bilong kantri em i stap long East New Britain. Dispela message em kam long East New Britain. Husat yu stap long sait sait, mas fall into line, bikos taim em i klostu nau. Husat em i pulsa i stap long yu long wanem hap long kantri, long four kona i stap, get this message out. The Eastern Gate message must be out. The world must hear from you. PNG, you have a role to play. Please get this message across. Man mas stopim sin, stretim solman bilong yu, bikos Christ is coming very soon. Em man mas redim ol yet taim salvation door is still open because Christ bai kam bek gen very soon. Bipo lo mi close lo dispela presentation, mi laik tok save lo wanpela statement we Jesus Christ em bin wokim lo John 4:35, em i bin tok olsem, bihain long four mun taim em harvest save kamap. Dispela harvest em bai kamap lo September 2022. Dispela harvest em i stap lo Matthew 13:30, em bai kamap lo dispela taim. Na dispela taim tu lo namba 5 mun long May, em national election nomination fee bai close lo dispela taim. Yumi ol manmeri bai votim man lo dispela taim. Na yumi tu mas redi lo votim Jesus Christ o devil Satan lo dispela taim lo spiritual sait lo mitupela. Sapos mitupela i votim devil Satan, bai mitupela i stap insait lo banis lo devil Satan. Na sapos mitupela i votim Jesus Christ, bai mitupela i stap insait lo Jesus Christ. Em i very important that yumi mas redi lo votim Jesus Christ, so that mitupela mas i stap insait lo banis lo Jesus Christ. Na mitupela bai i go tru lo dispela harvest i stap lo Matthew 13:30. Dispela em i very important that yu harim dispela tok save, yu mas redi gut yet, because em bai namba 4 mun tasol bai lep. Em bai stat lo namba 6 mun, 7 mun, 8 mun, na 9 mun, na namba 9 mun, em bai dispela harvest em bai kamap taim marimari bilong Jesus Christ em bai pinis lo September 2022. Dispela tok save, em i presentation number one long end time, last one hour Eastern Gate, Christ return glory message. Yumi wan wan i mas stop long sin, na stretim solman bilong yumi.